Halo, oi. Kenapa itu HP ta, Pak? Mati. Edededeh, makanya ganti mi itu HP ta, deh, lamanya mo itu kita pake. Tahun berapa mi ini? Iya, dah buruk nah. Lihat ki saja HP ku eh. Android 1 jutaan. Bagus mi, ada mi kameranya. Bagus mi kalau bicara ki, jernih mi. Yuk, Dek, ganti mi, Dek. Ganti mi. Eh, tunggu dulu. Ganti baju ka dulu nah, baru pigi cari HP toh. Caca, pigi ganti baju juga. Siapa tahu na belikan ki juga HP Mama. Ini, mau ka iPhone 14 Pro Max. Itu mau tadi, Pak, iPhone 14 Pro Max. Ndak mahal ji itu? Cicil mi saja. Oh, iya, iya. Atau cicil mi pale, iya. Terima kasih, Kakak. Ih, HP baru. Makasih, Pak, nah. Masuk, nah. Iya, ini tuh saya. Kita pakai dulu ini HP ku. Toh? Itu HP ta mana? Ini? Ya, kasi tau Cece supaya ada tong ji na pakai-pakai. Ededeh. Oke, no.